Шумбратада, ялгат, кунара ашельхть видеоблогоньке, видекс мярьгомс, мон монць ни лажадонь мархтонт корхтамати. Но тя пингть мон кшнинь кинь вокзалса, железнодорожнай вокзалса, можна тяфта ётафтомс мокшень кяльс. И мон ардан Моску, фирменнай поездть эса, конань лемоц «Мордовия». Мезенди ардан Моску, азондса сяда меле. Ялгат, тяни мон Москусан, отельсан. Ва тяфтама тяса номерсь. Но мезенди мон сань Моску? Россиянь ламонц ошнень эса, 27 ошса ётни межэтническяй журналистикань школа. Организует тянь сембонь Москусь, а ошнень эса улихть тяфта жа кураторхт, конат ётафтсазь синь од студенттненди, од журналисттненди. Тя школав монга якань, и нинге 15-шка студент. И вага мзярда школась аделавсь, минь якаме кафтошка ков, кочказь инь цебярь студенттнень, чтобы сяльде тя студенттне тульхть Моску итоговай конференцияс. Ну, тя кафта студенттнень ёткс сувань монга, сяс мон и тясан. Мон и нинге фкя стирня филфакста, журналистикань отделенияста. Вага тячи кармай васенце шись, мзярс отельсотама, а сейчас тутама, видекс мярьган, аф содаса нинге, ков тутама, мон тянь сембонди. Пачкодеме Общественнай палатати, тоса и кармай, тоса и панжеви мероприятиясь. Мзярс нинге ашезь ушеда, давайте мон тейнть няфтьса, мезе тяса потмоса. Лия участникне. И в электронной форме будет. В электронной форме сложно, это лучше в тексте с нами. Приготовиться Красноярску. И вообще. Первая официальная часть прошла, у нас уже был кофе-брейк, мы говорили о том, каким должен быть журналистом, какие ошибки он не должен делать. А ещё я познакомилась с замечательной девушкой Настей. Привет-привет! Из Ямала. Да. Настя, расскажи, пожалуйста, о себе. Кем ты работаешь? Я работаю журналистом, можно так сказать, корреспондентом телекомпании «Ямал-Регион». Мы рассказываем о жизни коренных народов Севера. Я, так как коми, я рассказываю о коми, живущих на Ямале, и также мы делаем сюжеты на русском языке о других народах. У нас большая команда людей, которые этим занимаются. Это и профессиональные режиссёры, операторы, монтажёры. Как мы сегодня говорили многие, что я сама монтирую, на самом деле нет, потому что у меня великолепный монтажёр, с которым я просто сижу, и я такая думаю: «Да, ты всё делаешь правильно». Даже если мне что-то не нравится, думаю, ну, ему, наверное, так виднее. Так что мы это всё выпускаем на YouTube, так что можете посмотреть, «Этноарктика», там много чего интересного можете найти. А умственнай работась, тя тоже стака работа, тяса сембе ярхцайхть. Обедсотама прямо Общественнай палатать эса. Эпизод про прошлое. Какой будет он в структуре материала, на ваш взгляд? Первый, второй или третий? Если мы берём сюжет, 1,5 минуты, три блока. Нет. 7 частт илять, ванода лангозон и синь, участникнень лангс, сембе сизефт. Тячи шиньберьф лама корхтаме журналистикать колга, кодамкс должен улема журналистсь, кодама эльбятькст тейнза аф эряви тиендемс. И тейнек, участникненди, тяфта жа эряви выступандамс докладснон мархта. Кой-конатне выступандасть тячи, марнек 25 школада, 25 ошста састь од ломатть, кафтонь од ломань эрь ошть эзда. Ва Саранскяйста тоже минь кафонек, мон и нинге фкя стирня. Жеребьёвкать коряс минь выступандатама 11-цетне, карматама выступандама ванды. Так что тячити, сейчас нинге кармай ужин, тоса аноклайхть. И тячи можна тумс отель. Порошок да ва тяфтама эль семинирятана. Что с ней веля. Ну и просто можна. Шумбратада, ялгат, тячи конференциять омбоце шиц, межэтническяй журналистикань школань итоговай конференциять омбоце шиц. Тейнек макссть ва тяфтама мазы толстовкат. Тя конференциятнень, форумнень эса монь сембода мялезон тя пялькссь, мзярда макснихть блокнотик, ручкат и ва тяфтама толстовкат. Тячи стирнять мархта, конанц мархта саме Саранскяйста, минь кафонек няфтьсаськ презентацияньконь, няфтьсаськ выступленияньконь, няфтьсаськ, мезенди минь тонадоме кода од журналист. Уледа мархтонк. Печатного издания. Это верность достоверной информации и неизменный интерес к своему делу. А на этих фотографиях тоже мокшанки, фольклорный ансамбль «Сиянь томня» из села Старое Синдрово. Так вот, они сами в своём селе открыли сельский музей, собрали экспонаты и сейчас там проводят мероприятия, чтобы показать подрастающему поколению традиции, кухню и так далее. Какую-то формируется ситуацию, например, если я, не знаю, поеду отдыхать на море, я с собой возьму тебя, этнобренд, да? Сейчас давайте посмотрим третье направление, конечно. Давайте третье посмотрим. Бытовое. Мы подошли из Ш В Ж. Гоп, стоп, поскольку всё на букву Ж, теперь оправдываться поздно. Посмотри на эти звёзды, ты видишь это всё в последний раз. Пам-пам.